Pitu sitinro pada seyang gulo-gulo tacilappana, pada pattoppo jakka ulaweng ri simpolonna. Iyaro pitue anak dara laoi jokka-jokka ri dare'e, ri tamang-tamangnge dalam keadaan cuaca yang bagus. Essoe naloka dalam keadaan cuaca yang bagus, biasaki berpuisi, angin berhembus sepoi-sepoi basah, menggetarkan pucuk-pucuk dedaunan. Seakan-akan turut merasakan debaran-debaran jantung di dalam dada kita masing-masing. Dalam bahasa Bugis, wettue mappakkoro, bolehlah saya mengatakan, wellang esso matappa mappalang-palang, anging masseppu situju-tuju, gau hawa massennulang pennu. Engka maneng sujud mappakaraja, lompo bulu tanah rata, batu lappa temmawekka. Alhamdulillah. Jokkani ro anak dara wetturo. Kok magello cuaca, wettunna lisu tappa bosi loppo. Lempu sarang. Lempu pati mama. Buh! Iya cerita-cerita riolo. Riolo, Pak. Buh! Dia pernah kudu sunyi jago, eh. Kenapa kok mau sunyi itu jago, deh? Woi, tanam pakai ero. Akhirnya, ada terjadi. Dia yang mulai maliweng. Iyaro pitu anak dara monro di sini di Sarawak. Pitu mana nih, dai? Mana nih? Iya kan maliweng. Makke oli itu tahu. Goreng. Oi! Suruh berani ya, Rudi. Ya. Ih, kalau paliwenna. Upulakkai nang ileka. Wah, nyawa. Dega kata. Pak, leppe dega. Telo kata udah leppe. Nek kaya kani La Cupa-cupa. Ini semua ada sada cupa-cupa. Ya. Kodok merindukan bulan. Lupa-lupa. Itu lo lupa nappai? Dena jalan masuk. Oh, sinapi do, ya, napi dan. Makai mana kindi? Mana kindi? Makai loka maliweng. Loka maliweng. Ne dewi ni, nasabalik pai. Makai dia lo. Aga perjanjianna? Akhirnya, upulakkeko kumpaliwe maneng. Wah, naung punya wana, aing leka. Ya, akhirnya gangkanna makkedani La Cupa-cupa. Ke, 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 lu, tonanno, risalangka makkebokku, ripongke makkapurukku. Tonanno jadi, nappa nanangiang, nai, dena lupa, masa lo lupa di saloe. Nai. Apa orang? Mana? Ya. Akhirnya, lettu, jadi. Lisu sih. Lisu sih, nala sih. Ke, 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 lu, tonanno. Risalangka makkebokku, ripongke makkafurukku. Maddiwenni gangkanna pitu, itu udah lo mana, Pak, jauh kan? Aga napaddiwenni pitu, makkedani ero anak dara pitu sitinro, "Eh, Daeng, eh, Daeng, aliyo malanya pico-picoku, walupai." Ko pico-pico pisau. Maliweng siro, maliweng. Nasappa iyaro pisoe, degaga naruntu, nasaba de metto gaga. Degaga. Akhirnya minta-minta, lari mana iyaro anak dara pitu sitinro. Wuh, kan itu lari, kan dia soalnya. Liweng galung, liwe pitu galung, liwe pitu galung. Buh, bilang mah. Eh, kani kasi lisu, iya, le cupa-cupa nangis. Lari setiap perjalanan nangis, Pak, selalu dia. Waktu nalettu koro, degaga naruntu. Muhammad. Tuh, dia kan ini. Lo kan kasi kasapai. Luppa, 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 luppa. Naruntu ni paggalungnge, paggalung, pabbingkung. Makkedani, "Hai, hai, paggalung, tekkomita anak dara pitu sitinro pada seyang bulo-bulo tacilapana, pada patoppo jakka ulaweng ri simpolonna?" Makkeda paggalungnge, "Macing kok toye." Makkutanangngi anakna datue, "Wettako bingkung?" "Hai, eh, pabbingkung, aja muwettaka bingkung. Iya tu, mellaungakko bosi." Nah, enaro idi. Guttu-guttu, billa-billa, necci-necci, mallung-mallung, muni tu ale. Muni kodo e. Muni cuppangnge, makkeda itu lo bosi. Pasti, asal muni itu pasti. Makkoro, makkeda itu lo bosi, wani itu no, jalu ni, muni cuppangnge. Ya no? Luppa si ro kasi. Luppa si ro kasi. Ripa-ripa lagi cerita. Patroli sih pokoknya. Lettu ni koro, karena ni pengeso, pengeso ase. Makkutana si koro, "Hai, hai, pangeso, tegi mita anak dara pitu sitinro pada seyang bulo-bulo tacilapana, pada patoppo jakka ulaweng ri simponna?" Tappangke mate ro anak dara pitu sitinro di bola. Diasu. Pagi dai dai kakaro dai dai wai dai kimai dai kimai. Mendek ni ro ala cupa-cupa. Makkedani ala cupa-cupa, "Eh, pese-pese ka, Ndi." Makkedani, "Tabbu-tabbuka cedde, Ndi, matekkoka, ulellukko, tekkurapio." Makkedani iyaro sisae, "Pellanganna sewe dai, pellanganni wae, dodi akkurangi kopi." Sisenna di pellanganni wae. Makkeda, "Deng, meddui asa cicciku." Medduni sa ciccikku dia maki mane, medduni maki do nona seni teranga. Dia cupa-cupa noni terang ero cicingnya. Maki dega kata ya maca. Kada bisa. Maki dega kata cicing maki kayak gini, tapi dia lala gitu dia. Nah, kayak na cupa-cupa si senang dede wae. Mata, udi tolo wae. Malah joy cupa-cupa kok. Macam mana? Tambah ke mana? Pelesu, luppa. Huh, ciko-ciko mana? Ciko toni cerita. Kalau kain panjang sejengkal, jangan lau tentang dibuka demi itu mesti toko ke masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Bapak.